सीएम कैसा हो? सीएम कैसा हो? मैं थुआढ़ा सारें दा शुक्रिया करना आं और मैं हीरानगर ने बी बड़ी क्लियर कट आखना चाह्न्ना। और एह् थड़ा बड़ा भाग्या थुआढ़ा सारें दा। बड़े लोक इत्थों लीडर बने, है ना? बड़े लोक लीडर बने इत्थों। ते बड़े लोकें इस थड़े दा किश यूज बी कीता, बड़ी-बड़ी तबाही बी कीती, इस थड़े दी बेइज्जती बी बड़ी-बड़ी कीती। एह् बूह्टा बी गवाह् ऐ, सुक्की जा रेहा ऐ थोह्ड़ा रेहा। इसदे लेई मैं आखना चाह् रेहा, तरीख इस्सी सारा पता ऐ, कौन सच्चा, कौन झूठा, कदूं आया, कियां आया, केह् कीता, केह् आखेआ। इसदे लेई कोई गवाही देऐ नां देऐ, एह् पीपल भविक्ख च गवाही देने आह्ला ऐ। मैं तुसें सारें गी गलानां, इक गल्ल बड़ी क्लियर ऐ, इक गल्ल मेरी याद रक्खेओ, लड़ाई मेरी ऐ, सिद्धी-सिद्धी ऐ। जम्मू स्टेट बनानी ऐ असें, इक गल्ल याद रक्खेओ मेरी। तेलंगाना बनी सकदा ऐ, हैदराबाद त्रुट्टी सकदा ऐ, आसाम दियां सेवन सिस्टर, सत्त स्टेटां बनी सकदियां न, उत्तराखंड बनी सकदा ऐ, झारखंड बनी सकदा ऐ, जम्मू स्टेट कीऽ नेईं बनी सकदी? मैं पुच्छना चाह्न्ना सारें गी। इसलेई बौह्त इंपॉर्टेंट, कोई चीज इंपॉर्टेंट नेईं ऐ। साढ़ा किश नेईं होई सकदा जिच्चर तक साढ़ी स्टेट नेईं बनै। स्टेट और कीऽ बनै? अस कीऽ नेईं कश्मीर कन्नै? असें क्या कि 75 साल जिस इलाके नै साढ़ा शोषण कीता, और चाह्ते लीडर ने, सौकां लीडर कश्मीर दे, जिʼनें लोकें, मेरा ख्याल ऐ, चाहे ओह् बेरोजगारी, चाहे रोजगार दा मसला हा, चाहे इकोनॉमी दा मसला हा, चाहे टूरिज्म दा मसला हा, पब्लिक सर्विस कमीशन दा मसला हा, सर्विस सिलेक्शन बोर्ड दा मसला हा, रिक्रूटमेंट दा मसला हा, चाहे साढ़ा कोई अपना पर्सनल मसला हा, मेरा ख्याल ऐ जम्मू दे लोकें कन्नै इंसाफ नां दी चीज नेईं होई। इस्सै लेई लोकें अपना गुस्सा इन्ना जाह्र रक्खे दा हा, जिʼनें फायदा किश नेईं होआ, दो सीटां लेइयां भ्राएं नै लेइयां। उʼनें पुच्छो, क्लियर कट पुच्छो। अज्ज तुस पुच्छी सकदे ओ। मैं हीरानगर च मैं दो बारी मैंबर पार्लियामेंट रेहा, लेकन सुनो हीरानगर आह्लेओ, मैं दौनीं बारी थुआढ़ा रेहा। इक गल्ल याद रक्खो, मत कोई सोचो तुसें नेईं एमपी बनाया, लेकन जेह्ड़ा बनाया उंʼदे कन्नै बी मैं दो बारी मैं इस इलेक्शन जित्तेआ, लेकन थुआढ़े अंदरों गल्ल नेईं गेई। अज्ज मैं पुच्छना चाह्न्ना, सारें कोला बड्डा नुकसान हीरानगर दा होआ नां। भाई बॉर्डर दी नजर मारी लो, बॉर्डर दे इक-इक आदमी दी जमीन पर कांटा मारी ओड़ेआ, रेड सेआही ऐ। कीऽ मारेआ? वोट दित्ते बॉर्डर नै, सारी जिंदगी वोट दित्ते, सारी जिंदगी वोट दित्ते हीरानगर दे बॉर्डर नै, और हीरानगर दे बॉर्डर दे कन्नै इन्नी बेइंसाफी ऐ, तुस सोची बी नेईं सकदे। लोकें गी जमीनां पुट्टदे झाड़ियां पेई, लोकें दी दो-दो जनरेशन खत्म होई गेई। अज्ज भ्रा आए बड़े इंटेलिजेंट, सुपर इंटेलिजेंट, आखदे जमीन साढ़ी ऐ। तुसें जम्मी होनी ऐ, थुआढ़े टब्बर दे घर पैदा होई होनी ऐ। जमीन लोकें पुट्टी, लोकें चार लीले पुट्टे, और अज्ज जमीन क्या-क्या ऐ? इक ते रोहिणी करी लाल सेआही, उद्धर करग ओह् सुनो। और अगर पुत्तरा, जेह्ड़ा प्यो अपने पुत्तरै गी जमीन देना चांह्दा ऐ, अगर तुस मकान बनाना चांह्दे ओ, सारें कोला पैह्लें तुसें लैंड यूज बनाना पौना, लैंड यूज। उसी बंजर करो। पैह्ली सरकार ऐ इस देसै दी, किन्ना अत्याचार ऐ कि पैह्ली सरकार ऐ जेह्ड़ी एग्रीकल्चर लैंड गी आखदी नॉन एग्रीकल्चर बनाई लो। क्या बात ऐ, थुआढ़े इत्थों जमीन जा रेही ऐ। असली कारण ऐ कि असें गी लैंडलैस करने आस्तै लोक आए न। और दूई गल्ल ऐ, जमीन 5 परसैंट तुसें गी लैंड यूज दे पैसे जमा कराओ, अपने पुत्तरै गी देनी तां। मकान बनाना, पैह्लें लैंड यूज दा स्हेई होनी, ओह्दे बाद 7 परसैंट रजिस्ट्रेशन। अगली गल्ल सुनो, ते बाह्र दे लोकें गी केह् आखना पता? उʼनें 100 करोड़ दी जमीन खरीदियै ते 50 करोड़ माफ। समझ आ रेही ऐ? 100 करोड़ दी जमीन भारती साह्ब, जेह्ड़ियां पार्टियां तुसें फड़ियां, चौधरी लाल सिंह दे दोस्तो, तुसें शर्म नेईं औंदी कि मेरे दोस्त, एह् मेरी बांह् बनी जाचै, भैन बच्चे कोल चली जा, कीऽ नां औंदे बोलदे? इस करी मैं आखना चाह्न्ना भई दाऽवा गौर ऐ, मेरे कोल कोई पड़दा, कोई अग्गें, कोई पिच्छें। क्या तुसें मेरे कोल डोलेआ? ओह् जेह्ड़ा रस्ता मैं लेई चाह्न्ना, एह्दा बाबू नेईं लेई चली सकदा। मैं तुसें गी अज्ज सनाना चाह्न्ना, आई सारी जमीन ऐ, आई सारी जमीन पर बाह्रले बंदे दी गल्ल, मेरी भैनें सुनन ध्यान कन्नै। बाह्रले बंदे गी आखेआ, ते ओह् अगर 200 करोड़ दी जमीन खरीदग, ते 100 करोड़, आहो बाह्रले, ते थुआढ़े कोला टैक्स। एह् चांह्दे न सारियां जमीनां खोही लैओ, एह् चांह्दे न साढ़े लोक छत्तरी होई जान। 4 साल होए, मेरी भैनो, मेरे भ्राओ, 4 साल होई गे फौज दी भरती होई गी। अज्ज बच्चे चिट्टा नेईं खान, डिप्रेशन च नेईं जान, अज्ज बच्चे मरन नेईं, अज्ज बच्चे खुदकशी करन, मां-प्यो जलील नेईं होन ते करन केह्? मिगी सलाह् बना। 4 साल, 18 साल कोला लेइयै ते 22 साल तक सपाही लगदा। और 4 साल जदूं बचारा बच्चा पल गेआ हा 18 सालें दा, ओह् किन्ने दा होई? 18 दा होई, ओह्दी नौकरी खत्म। जेह्ड़ा 22 दा हा, ओह् 26 दा होई गेआ। ओ हिंदुस्तान दी आर्मी दे अंदर, नोट करो मेरे भ्राओ, हिंदुस्तान दी आर्मी दे अंदर अज्ज 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 साल तक आर्मी च बंदा नेईं। सो मेरे वीरो, इस बार खास करियै, अज्ज साढ़ी आर्मी दे अंदर किन्ने बच्चे, साढ़े बच्चे नेईं, बच्चे रोज मारदे चक्कर लाना, शामीं कराए फड़ाना, ते बच्चे दौड़ां ला रहे न, दौड़ां। अज्ज बच्चा कोई दौड़ नेईं ला रेहा, क्योंकि उʼनें पता साढ़ी भरती नेईं होनी। और साढ़े बच्चे गर्क होई गे, साढ़े बच्चे बरबाद होई गे। और शर्म करो, एह् केह्ड़ी स्यासत ऐ? ओह् झुंझुनूं दा बच्चा दौड़दा पार्लियामेंट दे अग्गें खड़ोता, दौड़ी आया 250 किलोमीटर। ओह्ने केहा, "मैं फौज च भरती होना चाह्ना।" मिगी दस्सो, हिंदुस्तान दी आर्मी कमजोर करा दी ऐ पार्टी, कमजोर करा दी हिंदुस्तान दी। तुसें पता होना चाहिदा, कारगिल दा युद्ध जित्तने आह्ले कौन बच्चे हे? 18, 20, 22 साल दे बच्चे मरे, जिʼनें लाशां घरें आइयां। अज्ज तुस जवान बच्चें गी पिच्छें करा दे, ते थुआढ़े हिंदुस्तान विच चीन ने धोया। इʼनें चढ़ी आना, चोटां दू, बचारे भलवान बड़े होए देश च ते मुल्क च, इत्थै साढ़े इलाके च। इʼनें सामनै औना, शरीअत तक नेईं आ, एह् जेह्ड़ी चीज ऐ, एह् कदी गल्ल सुनो, लगदा पता नेईं एह् चीज च डरी के गे ना। हुन लोकें ने मौजूद न, पार्टियां खत्म करा दे, अपोजीशन खत्म करी बी ना। इक करे वन। असें थुआढ़े घर जीना ऐ और लोको, थुआढ़े घर मरना ऐ, एह् गल्ल याद रक्खेओ। और थुआढ़े आस्तै लड़ना ऐ, और थुआढ़े आस्तै लड़दे रौह्ना, फॉर योर इन्फॉर्मेशन। और मैं तुसें गलाना चाह्ना, थुआढ़े लोकें गी, मिगी इक भरोसे दी गल्ल करो। मैं मिनिस्टर रेहा, तुसें कसम ऐ, मैं हेल्थ मिनिस्टर रेहा, बी सलाम, तुसें तंगी है ही कुसै हेल्थ च? की नेईं बोलो, है ही तंगी? ते जेह्ड़े नेईं तंगी, ते तंगियां दे घट्ट कियां नेईं चढ़े ओ। इस करियै मैं फॉरेस्ट मिनिस्टर हा, किन्ने बूटे लगा रहे? अज्ज इक बारी खत्म करो, ओह् जेह्ड़े खत्म कीती सी, तुस पैह्लें खत्म करी लैओ। 200 लक्ख बूटा लगाया। मैं पुच्छना चाह्ना, जेह्ड़ी मेरी बनाई दी चीजां तुसें बरबाद कीतियां। अज्ज तुस नोट करो, मैं तुसें गलाना चाह्ना, एह् एम्स जेह्ड़ा लांदा, इʼनें एम्स लांदा? इʼनें एम्स कश्मीर गी दित्ता, तुसें मैं याद करांगा। I was minister, I was minister, health and medical education minister, और इक फाइल आई, फाइल चली आई, उस फाइल पर लखोए दा एम्स पूरे आस्तै, कश्मीर आस्तै। मैं फाइल पढ़ी, मैं ड्राल खोह्लेआ, मैं ड्राल दे अंदर चाबी लाई 6 बजे। मैं केहा बी फाइल गै नेईं आई। इक दिन मुफ्ती साह्ब उत्थै, "चौधरी साह्ब, कोई फाइल आई है पर दिल्ली से?" मैं, "केह्ड़ी?" "एह् कोई एम्स दी।" मैं, "मेरे पास कोई आई नहीं।" मैं पुत्तरा, जे बनने ते दो बनने, नेईं बनना, कश्मीर दा नेईं बनना, सिद्धी गल्ल। इस करियै दूई ओह्दे बाद जदूं जलूस निकलेआ, लोकें ने गाल कड्ढी। चौधरी लाल सिंह दी कुसै ने गल्ल करी? नेवर। और मेरे डेपुटेशन दिल्ली, फिर एम्स दी गल्ल, फिर चौधरी लाल सिंह ने समझाई, ते वोट लैंदे ओ जम्मू दे, ते एम्स लैंदे होने ही दे, तुम तो रोज सवेरे दी गल्ल गै करदे। फिर ना, ओह् एम्स दोबारा गल्ल करियै, दोबारा बापस लैंदा। 2000 करोड़ रपेआ भारती साह्ब, एम्स दा मैं सैंक्शन कराया। 2000 करोड़ रपेआ मैं कश्मीर दे अवंतीपुरा दा सैंक्शन कराया, 4000 ऐ। ते 800 करोड़ रपेआ चार मेडिकल कॉलेज दा मैं कराया। और पुच्छो कुसै, कराया? और 100 करोड़ रपेआ मैं जिन्ने अस्पताल हे सारे, उʼनें सारे अस्पतालें गी थोढ़े-थोढ़े पैसे, 4900 करोड़ टुकड़े नेईं, जिʼनें मेरा जमाती। समझ आई गेई मेरी? सैंक्शन के पुत्तर मिनिस्टर ने कदें प्लानिंग आह्ला कीता। नीति आयोग, आगे बनना नीति आयोग। पुत्तरो, थुआढ़ी नीति आई नेईं, नीति आयोग आई गेआ, हैं? नां बदली-बदली रखदे। मैं पैह्लें बी सोच, मैं इक मीटिंग च, मैं इक मीटिंग च चली गेआ, और "मैं प्रवास गया था।" मैं केहा, प्रवास क्यों ना? है डॉक्टर तरुण चुघ जी, आप बी, प्रवास के चीज ऐ? भाई साह्ब, रौंह्दे ओ जम्मू कश्मीर च ते बोलदे हिंदी। भाई, हिंदी बोलदे तुस बचारे दे बाह्र आह्ले कन्नै, अंग्रेजी बोलदे अंग्रेजें कन्नै, ते डोगरी बोलदे तुसें पीड़ उठदी ऐ साढ़े लोकें कन्नै? मैं पुच्छना चाह्ना। मैं पार्लियामेंट च सारें शा ज्यादा बोलने आह्ला आदमी मैं, और जेह्ड़ी भाशा उत्थै बोलनी, उत्थै बोलनी। थुआढ़े कन्नै बी मैं हिंदी बोलदा रवां? साढ़े लीडर होंदे ना, बड़े दिखदे नेईं हे, बड़े भारी स्टाइल कन्नै, बड़ी हिंदी बोलदे, है नेईं? तुस बी सिक्खी रहे ओ उंʼदे कोला, हैं? इस करियै मैं कैह्ना चाह्ना, मैं नेईं सिक्खी। मैं पैह्लें सिक्खी, मास्टर ने जो पढ़ाया, ओह् सिक्खी लैना। मैं कैह्ना चाह्ना, मेरी गल्ल नोट करो। जू बनाया चौधरी लाल सिंह, डेंटल कॉलेज। मिगी मुफ्ती साह्ब इक दिन गे, कल साह्ब से, मुफ्ती साह्ब फोन कीता। मैं चुक्केआ फोन, "हां जी।" "मेरी कोठी आओ।" मैं कश्मीर हा, मैं चलेआ कोठी। मैं कोई लामा हा, मैं कोई फड़ जानी नेईं, तुसें नेईं पता लेआ सारे। मेरा कसूर एह् ऐ कि मैं थुआढ़े आस्तै फड़ जाना, ते तुस खिसकी जंदे ओ, ते फड़ मैं मेरे च कसोई ना। और तुस दम रक्खो, भ्रावा, दम रक्खो, एह् बाह्र करो मेरे कन्नै, फिर तुस दम रक्खे, ते फिर मैं दस्सांगा पुत्तर किन्ने बीआं सौ होंदा, मैं दस्सां। ते मैं पिच्छें नेईं रौह्ना, मैं ते बची दी उम्र जेह्ड़ी ऐ, आओ जम्मू दी स्टेट बनाचै, जम्मू स्टेट बनाचै। और बनी गेई, तुस सोची नेईं सकदे कि थुआढ़ा के कुछ होग। पैह्लें ऑर्डर कैंसिल करना, चौधरी लाल सिंह, जे मेरी सरकार बनी जाना, थुआढ़ी जित्थै लाल सिंह फिरी ना, उत्थै नीली फिर, नीली, नीली। जमीनां लागू आइयां। उप्परा दिल्ली कोला फैसला होई गेआ, लैंड बैंक बनी ऐ थुआढ़ा, पता? थुआढ़ी जमीन दा लैंड बैंक। तुसेंगी पता गै नेईं, थुआढ़ी जमीन केह्ड़ा बनेआ, तुस सोचो साढ़ी जमीन थोह्ड़ी कुसै नै खोह्ती ऐ। हून लैंड बैंक बनी गेआ। लैंड बैंक चा अलाटमेंट शुरू। बड्डे-बड्डे पुच्छा दे, तूं केह्ड़े इलाके दी जमीन लैनी ऐ? ओह् मैं मगर खड्ड आह्ली लैनी ऐ। अच्छा, मैं मगर खड्ड आह्ली सुना रेहा। मैं पुत्तर, थुआढ़ी इंडस्ट्री लग्गनी ऐ, कीजे इंडस्ट्री आनी चाहिदी ऐ। रातीं बड़े-बड़े डोजर आने, जिʼयां सत्थर करियै बंदे सुत्ते रौह्ने। एह् वक्त आन लगा, नोट करो मेरी गल्ल, बौह्त खतरनाक बत्ती हो। बड़े-बड़े डोजर आने, शावलां, टिप्पर, बड़े-बड़े डंपर, कन्नै सीआरपी, कन्नै बीएसएफ। ते ओ तुसें जागना, ते थुआढ़े मकानें गी तोड़ा दे। क्यों? ये जमीन अलाट हो गई। किसको? ये फलाने बंदे को। ते एह् जमीनां दा बनी चुका प्लान। प्लान हैज बीन मेड। और इस प्लान दे आस्तै लड़ने आस्तै तुस खड़े होगे, और कल्ले गै मार खंदे रौह्गे। ते मैं तुसेंगी कैह्ना चाह्न्ना, बौह्त बुरा हाल होएगा, बौह्त बुरा हाल। ते मैं तुसें सनां, मिगी मुफ्ती साहब लेइयै, मेरे घर आए, घर चली गेआ, गल्ल सुनना। तूं गड्डी च बैठो, मैं गड्डी च ही ऐ। चलो, गे उत्थें, डेंटल कालेज कश्मीर दी गल्ल ऐ। मिगी गल्लबात च नक्शा सुनाना, भई लाल सिंह, कितना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर देखो। मैं केहा, बहुत बड़ा, ये बीरवाला था, उसका कोई आगे बहुत बड़ा। उʼनें केहा, सीट्स का मैं यहां, उसकी डॉक्टर की। मैं केहा, फिर? मैं बढ़ानी है। मैं, कितनी? 40 कर दो, 40 बढ़ा दो। मैं केहा, बिल्कुल बढ़ा देंगे। ओही गल्लबात, दो ही बार मैं गल्ल करी, आंदे बारी। मैं, मुफ्ती साहब, ये तो बड़ी अच्छी गल्ल ऐ कि 40 सीटां बननी होंदियां। मैं केहा, तां तुसें 24 घैंटे च फाइल देई, लेकिन गल्ल याद रक्खो, पता तुसें, जम्मू च डेंटल कालेज गै नेईं। अगर तो, मैं केहा, उसकी भी फाइल बना देंगे। हून मिगी किʼयां आखै नेईं बनानी? जे मिगी आखै नेईं बनानी ते मैं बनाना बी ऐ। है कुसै मिनिस्टर च दम? है कुसै मिनिस्टर च दम जे चीफ मिनिस्टर नै आखै, "ते डेंटल कालेज तेरा बी बनाना ते मेरा बी बनाना।" अगर लेट हो जाएगा, मैं केहा, "वो भी 24 आवर में बनेगी फाइल, ये भी 24 में बनेगी।" और 24 घैंटे च, 24 घैंटे च, सुनो, 24 घैंटे फाइल जम्मू दी ते 24 घैंटे दी कश्मीर दियां 40 सीटां। ते जम्मू दा नमां डेंटल कालेज दियां किन्नियां पता? 50 रक्खियां, 50, 50, 50, 50। ते जेह्ड़ा बुड्ढा पराना डेंटल कालेज हा, उʼनें गितै 40। इसी आखदे चौधरी लाल सिंह। The old building and closed building, अंग्रेजी च होआ, 55, 48 पोस्ट सैंक्शन, सारा आर्डर आई गेआ। ओह्दे च लिखेआ, मेरे कोल प्लान बनी आई गेआ। मैं केहा, अच्छा जी, कि old building and closed building Anantnag converted to maternity and child hospital, जच्चे-बच्चे हस्पताल बनाई दित्ता अनंतनाग दा। फाइल आई मेरे कोल। मैं लिखेआ, द ओल्ड बिल्डिंग बी बिल्डिंग ही। कल फाड़, मैं फाड़ का बेटा। ऐसा आह्ला ऐसा फ्ही ओह् कीता ना, मैं केहा, old building, old and closed buildings, Anantnag and Kathua, converted to maternity and child hospital. अंडरस्टैंड? और 10 करोड़ दी बिल्डिंग शैह्र च बनाई दित्ती, जच्चे-बच्चे दी, डिस्ट्रिक्ट हस्पताल। फॉर योर कन्फर्मेशन, थुआढ़े नमें फंड गे न। इʼनें मिनिस्टरें तुसें केह् दित्ता? टिट्टू? केह् गल्ल ऐ? एह्दा थोह्ड़ा होआ, खरबूजा फिरदा ऐ, केह् दिंदा तुसें? छूह्न नेईं दिंदा। अस पिच्छै होए। और चौधरी लाल सिंह मिनिस्टर ते मेरे केइयां दे बैठे दे न। तुसें मैं मिनिस्टर, एह् कल्ल मिनिस्टर बने। मैं इʼनें अज्ज 10 साल पूरे नेईं होए, मैं कट्टी आना। फॉर योर कन्फर्मेशन। इस करियै मैं तुसेंगी कैह्ना चाह्न्ना, अस मैं 26 साल दे बाद, आफ्टर 26 साल जदूं मैं बनेआ, 2002-3 च मैं होआ ना मिनिस्टर, आफ्टर गिरधारी लाल डोगरा साहब दे बाद, अगर जिʼले कठुए दा मिनिस्टर बनेआ ते चौधरी लाल सिंह बनेआ कैबिनेट मिनिस्टर। ओह्दे पैह्लें-पिच्छै कोई नेईं बनेआ। जदूं दा मैं टकरा, इक कराया, डेढ़ म्हीने दा नमें कपड़े चाहिदे। मेरे पोस्टर पर पोस्टर ला, मेरे पोस्टर पर पोस्टर ला। जिस तरह चाहिदी ही ना, ओ, कीजे एमएलए, एह् डंड, डंडवत, पूरा लेटे दा। व्हाट इज दिस नॉनसेंस? अस जिंदगी भर कुतै लेटे नेईं। इक गल्ल होर सुनो ना, चौधरी लाल सिंह बूट पांदा ना, ओह् दिक्खेआ सारें, मैं बूट पान्ना। मैं नेईं चप्पल पांदा बचपन कोला लेई। और सारे लोक चीफ मिनिस्टर दे घर बूट खोʼल्ली लैंदे अंदर। तुस सुना दे ओ, सारे लोक चीफ मिनिस्टर दे घर बूट खोʼल्ली लैंदे, अंदर जंदे। तुस पराने बंदे ओ, आईसी जी मेरे साथी, एह् गल्ल सच्च ऐ ना? सारे बूट खोʼल्ली लैंदे। चौधरी लाल सिंह is the first person of India, जम्मू-कश्मीर दा, जेह्ड़ा बूट पाई जंदा। और फ्ही मैं बूट पान्ना, ते फ्ही मैं एह् लत्त रक्खना जानियै जे मैं बूट पाए दा। ऐसी-तैसी, अस गुलाम कुसै? असें लोकें, बसोह्ली दे लोकें जतांआ, उंʼदा सिर उच्चा नेईं रक्खना? मैं डरदा रʼवां? तुसें मिगी एमपी बनाया ते मैं आक्खां मैं थर्ड क्लास, ते मैं कीह् बैठा? तुसें बी फस्ट नेईं बठाया, मैं कीऽ बैठा? अरे इक फोन कीता, मैं आखेआ हीरानगर दे लोक ते घगवाल दे लोक, केह्ड़े लोक? यारा ब्राह्मण इत्थै, एह् पूजा पाठी बड़े न, ज्ञानी बड़े न। हैं, फ्ही मैं आखेआ इत्थै हेमकुंड जेह्ड़ी जंदी ऐ उत्थै हरिद्वार, एह्दे लेई हीरानगर रुकै ते कन्नै घगवाल रुकै, ओह् कुत्थै ऐ? क्या की होआ? ओह् यार कि मैं इक्कला बंदा सारा बड़ा नारा लांदा सुनेआ, ओह् कल्लै परसों बी लैन गेई ऐ। हां? इनकलाब, इनकलाब। और बिल्कुल बड़ा इनकलाब करने आह्ले लोक सारे। तां मैं पुच्छना चाह्न्ना, और मैं सी मिले बी आं, मैं बेवकूफा, कुत्थै चलने सारे आओ। इʼनें मिले बंदा सारा। क्या बात ऐ, पैह्लें तुसें मिलियां, पैह्लें मिले तुसें गी कोई नां दखाओ तुसें। तां अज्ज मिले गे एमएलए, स्वागत ऐ मेरा डोगरा दे ठाकर होए सी, बाकी केह् खबर ऐ? ते ओह् फ्ही थुआड़ा की बनना? इस लेई मैं आसान करना, बड़े काले बड़े लोक। फ्ही चौधरी लाल सिंह दा मारे मैह्कमा, चौधरी लाल सिंह दी मिनिस्टरी गेई। और पुत्तर 1.5 म्हीने बाद थुआड़े सारे कपड़े तोआरे मैं, मैं जलूस कड्ढेआ 1.5 लक्ख दा, इक बी कपड़ा, जिन्नियां कमीजां हियां, सब तोआरियां, सब तोआरियां। एह् चौधरी लाल सिंह ऐ। एह् चौधरी लाल सिंह कांग्रेस दे तिवारी च हा, कांग्रेस च गेआ, ते कांग्रेस दी 2002 च सरकार बनी जम्मू कश्मीर च। चौधरी लाल सिंह 2004 च दिल्ली गेआ, तां मनमोहन सिंह साह्ब दी सरकार बनी। एह् दूई बारी जित्तेआ, ते फ्ही बनी, ते त्री बारी मेरी टिकट खोह्ती, ते केह् बनेआ? बनेआ खत्म। फ्ही बापस आया। मैं कांग्रेस कन्नै बिल्कुल धोखा नेईं कीता, बिल्कुल नेईं। उʼनें मेरे नै चीट कीता, इक मेरी टिकट और दूई मेरी अनाउंसमेंट कीती ही कि एमएलसी और मिनिस्टर आह्ली, नेईं कीती। अल्टीमेटली उʼनें आखेआ, "पुत्तर, तुस जो करना करो, हून थुआड़ी दीदी।" मैं पुत्तर, मैं कांग्रेस थमां निकलेआ, कांग्रेस च आइयै दित्ता होआ। ईमानदारी नै चल सको, अज्ज बी दस्सां मैं कीता, आखो करी दस्सन, आखो। और मैं चाह्ं 5 लक्ख बंदा जलसा करी सकना, भाई साह्ब, तपस्या ऐ। मेरे कोल हर जगह लोक न, हर जगह लोक न, हर जगह लोक न। और हर एरिये च लोक, हर मां भैन मेरे कन्नै प्यार करदी, हमदर्दी करदी, दुआ करदी ऐ। और ओह्दे बाद केह् होआ? 2009 दे बाद 14 मेरी टिकट खोह्ती, बापस आया। मैं फ्ही इस पार्टी नै, जेह्ड़ी पार्टी साढ़ी, ओह् मेरा बच्चा बैठा निक्का भ्राऽ, ओह् पार्टी फ्ही, ओह् मारे, बड़ी इज्जत मान। बाद इस पार्टी नै, मी सारे आखन तूं केह् कीता, इʼनें दी सरकार ते बननी नेईं। मैं आखेआ, मैं आया सरकार बननी ऐ। और मैं आया, सरकार बनी, मैं गेआ ते सरकार टुट्टी, अग्गें नेईं बनदी। चौधरी लाल सिंह फ्ही सरकार बनाएगा, जित्थै बी बनाएगा, ऐसा लाल सिंह बनाएगा। मेरे इत्थै बोला, एह् 250 जो, मेरे ख्याल बोला 250 जो। ते इस लेई यकीन करियै, मेरे भरोसा करो, जुड़ी जाओ, थुआड़ा बी पता लग्गी जा। एह् खज्जल होए सारे, ञ्याने थुआड़े खज्जल, हैं, किसान खज्जल, मजदूर खज्जल, जिमींदार खज्जल, बपारी खज्जल। जेह्ड़ा 1000 रपेऽ कमांदा हा, अज्ज 500 रपेऽ होई गेआ। आई दी बारी ना सच्च आखना, ते जेह्ड़ा बंदा इत्थै रश, अज्जकल लोक मालें च बी जंदे, माल बी बड़े बड़े माल खुʼल्ले दे। पैह्लें लोक अट्ठ अट्ठ लफाफे लेइयै चले दे हे, हून माल च ञ्याने चक्कर लोआंदे। ते ओह्दे हत्थै केह्ड़ी होंदी ऐ ओह्, ओह् क्या फैक्टरी आई जेह्ड़ा ओह्दा मक्का दा, केह्ड़ा आखदे, केह् आखदे उस्सी? पॉपकॉर्न। पॉपकॉर्न दी चीज। ओह् उस्सी दिंदे ते खंदा खंदा घरै आई जंदा। एह् ओह् बी ऐसा माल आह्ला, तां फिरी फुरी यार लेई ला कोई। लोकें दी गल्ल एह् करी खरी खत्म होई चुकी ऐ। फ्ही चुप चुप लोक। और मैं इस करी गलाना चाह्न्ना, एह् जेह्ड़ा ड्रामा ऐ, तुस ते जम्मू आह्ले बैसे खड़ोने आह्ले पासै होओ। मिगी सनाओ, साढ़ी रेस, साढ़ी रेस, डोगरा रेस। कदें मुकाबला, हिंदुस्तान च मुकाबले कोई रेस नेईं ऐ, चाहे हिंदू ऐ, मुसलमान ऐ, सिक्ख ऐ, ईसाई ऐ, अस डोगरे आं। बाल्टिस्तान, गिलगितिस्तान, अस्करदू, चाहे बलूचिस्तान, सारे बड़े असें लोकें जित्ते असें। और हिंदुस्तान दे सारे बड़े बड़े जेह्ड़े बड़े बड़े राजा महाराजे, ओह् अपने एरिये गी बचाने आस्तै लड़दे रेह्। जम्मू कश्मीर इज़ द फर्स्ट स्टेट जिʼनें एरिया बधाया, 86,000 मरब्बा मील स्टेट बनाई असें, असें लोकें, साढ़े लोकें। अज्ज लद्दाख आह्लें हिल कौंसल मंगी, हिल बी कौंसल लेई लेई। यूटी मंगी, यूटी लेई लेई। उʼनें आखेआ पीआरसी देओ, बापस पुज्जी गेई। उʼनें आखेआ सारी नौकरी पाने च नेईं सा, ओह् बापस देई दित्ती, भाई साह्ब। उʼनें आखेआ कोई जमीन बाह्रा नेईं खरीदेगा, पास होई गेआ। उʼनें आखेआ स्टेट बनानी। कश्मीर दे लोकें, स्यासतदानें कारगिल मुसलमान बनाने दी कोशिश कीती, लड़ाई लड़ाई बौद्धें कन्नै। और कि रजौरी, पुंछ और भद्रवाह, किश्तवाड़ और डोडा, बनिहाल, इʼनें सारे इलाकें गी, एह् त्रै इलाके रक्खे होना। इक लद्दाख च पंगा पाया, दूआ पंगा जम्मू च पाया, कश्मीर दे लीडरें। और पंगा पाइयै सारा किश क्लेश पाया। और लद्दाख आह्लें केह् कीता? पैह्लें यूटी लेई, उʼनें आखेआ, उʼनें करगिल दे नेईं मनदे, करगिल दे इक इक घर दे बौद्ध, इक इक घर दे बौद्ध, इक इक घर विजिट कीता। जिसलै मैं करेंगे, उʼनेंगी समझाया, आओ किट्ठे होचै, तुसी शिया निं, असी बौद्ध निं, अस कोई कौन है? लद्दाखी। दस दिन बुखारी है, डोगरा बंदे। कोई 65 लक्ख आदमी, 5 लक्ख आदमी किट्ठा होइए, चार सीटां किट्ठियां होइए, सब कुछ लेई सकदियां न। 65 लक्ख डोगरा, तुस की नेईं लेई सकदे? लेई सकदे ओ और लैने दी त्यारी करो। चौधरी लाल सिंह थुआढ़े कन्नै ऐ। आंदे कल्ला लगा, के कर लैगा। ओ पुत्तरो, जंगल च इक्को शेर होंदा, बाकी सब कुकियां बड़े होंदे। गल्ल याद रक्खो मेरी। और सारी दुनिया, सारी दुनिया बराबर नेईं होंदी। हर बंदे दी किस्मत च लड़ाई नेईं होंदी, संघर्ष नेईं होंदा। केइयें गी कड़ाह्-पूरी दा सुत्ते लम्मे पेइयै इʼयां गी मिलै दा। लड़ाई लड़ी तुसें हीरानगर ने, 2008 दी, थमांदे नेईं उस दी। इन्नी लड़ाई लड़ी, थुआड़े हीरानगर गी कक्ख नेईं मिलेआ, ओह् लेई गेआ। थुआड़ी कांस्टीच्यूएंसी लेई गे, कफे लेई गे। मैं तां पुच्छना चाह्ना, साढ़ी तुसें 370 तोड़ी, तोड़ियै दस्सो 371 गुजरात दी, तोड़ियै दस्सो नॉर्थ ईस्ट स्टेट दी, तोड़ियै दस्सो, साढ़ी की तोड़ी? उʼनेंगी 371, उंʼदे बच्चे, उंʼदी नौकरी कोई होर शैडर नेईं, सारा कानून ऐ 371 च, ते साढ़ा कानून तोड़ी दित्ता साढ़े बच्चें आस्तै। और आखा दे, "पर इतना बपार आएगा", आना नेईं। जिसी 200 करोड़ दी जमीन 100 करोड़ च मिली जा, उधर उंʼदे कम्म करियै भाई कम्म करै जां नेईं करै। करै नेईं करै, ते थुआड़े लेई जमीन, तुस, थुआड़ी जमीन इत्थों जा दी। इक बड़ी इंपॉर्टेंट मैं तुसें सनाना चाह्ना, उʼनें कन्नै नोट करो। इʼनें लोकें केह् फैसला कीते दा? 2019 दे बिच जेह्ड़े बच्चें पैह्लें फार्म भरे दे हे, मेरे कोल कुड़ियां आइयां टूरिज्म एंड ट्रैवल दियां, कुड़ियां बैठी मेरे घर। आखदी, चाʼ साह्ब, सर, मैं 2001 दी टूरिज्म एंड ट्रैवल दी कीती दी ऐ डिग्री। और साढ़ा इंटरव्यू होई चुकेआ, रिजल्ट करना हा ते कोरोना आई गेआ। कोरोना आई गेआ, रिजल्ट करना, सीटां किन्नियां हियां? 1500, ते कैंडिडेट किन्ने हे? 2500। और महाराज, 2019 दियां सारे आर्डर जेह्ड़ा वापस करी ओड़े, ते साढ़े बी वापस, मैं कुत्थै नौकरी करगी? अज्ज 32 साल पब्लिक सर्विस कमीशन आह्ले दी उम्र करी ओड़ी ऐ, ते जेह्ड़ा पुत्तर इंटरव्यू देआ दा हा, बड़ा भखे दा हा रोज, मैं अगली बारी पास करनी ऐ। पुत्तर गी 37 ते 35 साल मरो, खत्म। और दूए नंबर, नौकरियां इस करियै विड्रा कीतियां 2019 दियां, कीजे ओह् नौकरियां, जेह्ड़ी 25-30 ज्हार नौकरी ही जम्मू दे लोकें दी, कश्मीर दे लोक, पुत्तर, एह् नेईं विड्रा करी सकदे। फायर फाइटिंग बी लगी ही, फायर ब्रिगेड बी, तां तुसें पता 90 परसेंट कश्मीरी लाए, तुसें केह् लब्भा, इंʼदे राज, इंʼदे राज गल्ल कर। और अगली जेह्ड़ी नौकरियां ने विड्रा कीतियां, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, ओह् सारी नौकरियां इंटरव्यू होना, सारे देश ने आना इंटरव्यू देना, सारे देश। और 20,000 नौकरी च 15,000 आउटसाइडर लग्गना ते पंज थुआड़ा लग्गना। डीसी ते लग्गी गे, हून ओह् कौन? जेह्ड़े ओह् लग्गने न 15,000। ते फिर चुटकी मूंह् च, ते जे थुक्क मारने ते तुस आखना, "मारे इत्थै थू, इत्थै थू।" मैं दिक्खेआ, मैं लालू कन्नै, मैं गेआ उंʼदे दफ्तर, मेरी बड़ी जनाना हा, ओह् मारै थुक्क लगै, फटोफट पता दौड़ी आया, उʼनें अग्गें नेईं लाई तुंʼदे। क्या बात ऐ! हून ओह् लोक आने थुआढ़े कोल, चिंता नेईं कर, कोई घबराओ, कोई नेईं घबराओ, लेकन एह् लड़ा बी ओह् नेईं आना। तुस साथ देओ, नेईं आना। अगर साथ देगे, देगे, ओ देगे, ध्याड़ बोली, इक बारी मारो, तुस इक बारी बोली ना, थुआड़े सामनै ब्लॉक प्रेसिडेंट, ते सारा कम्म होई गेआ। आख, साथ देगे, देगे, चल ब्लॉक प्रेसिडेंट करने आह्ले बी साथ रक्खे, कोई प्रॉब्लम नेईं। There is no dispute. Thank you. इस करियै मैं सारे गलाना चाह्ना, मेरा सारे बी सहयोग अज्ज थुआढ़े कोला लैना चाह्ना, काफी गल्ल करना चाह्ना हा मैं, बड़ा समां मेरे कोल, और मैं सिर्फ समां थोड़ा सा रक्खना। नोट करो, कणकै दे कंडे नेईं लग्गे इस बारी, आखदे कानून वापस लेई लेआ, दो कंडे लग्गे पूरे प्रोविंस च, जित्थै पिछली बारी सत्त कंडे, प्रोक्योरमेंट सेंटर। और बाह्र रेट रक्खेआ लोकें 2100, ते उʼनें दित्ता 1950, 2000, और कणक नेईं गेई उत्थै। एह् क्या कम्म? किसान, जमीन बी गेई, कणक बी गेई ते फसल बी गेई। इस करियै बड़ियां गल्लां थुआढ़े कन्नै करनियां न। मैं इक्को गल्ल आखना चाह्ना, क्या तुस सारे लोक सहयोग करने गी त्यार ओ? हत्थ खड़े करी दस्सो सारे। पार्टियां त्यारी करो यार, तू एह् ढिड्डा खलाना ऐ ना, खरा इʼयां खुदा ना आखा गा। हां, करो भाई, पक्का हत्थ खड़ा ऐ, शाबाश यार, महल पासा खड़ा ऐ, ठीक ऐ। जय डुग्गर, जय डुग्गर! अगर साढ़ी डोगरी असें अपने ऑनरेबल प्रधानमंत्री साह्ब गी सनाई ओड़ी, अगर ओह् बी बोलदे न, "असीं डोगरे आखने शानै कन्नै", ते इत्थै इस बारी दोबारा बोली ऐ, "मिट्ठड़ी ऐ डोगरें दी बोली, ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे।" और क्या बात ऐ थुआढ़ी, चलो कम से कम बोली ते है ना। आई बारी ना डोगरी बोलनी पौनी ऐ, डोगरी बोलनी पौनी ऐ, डोगरा राज आएगा। इत्थै हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई किट्ठा रहेगा, किट्ठा रहेगा। हिंदू, मुस्लिम, सिख इत्तेहाद। हिंदू, मुस्लिम, सिख इत्तेहाद। आवाज दो, आवाज दो, आवाज दो, आवाज दो! जय डुग्गर, जय डुग्गर, जय डुग्गर! धन्यवाद, जय हिंद।